Awak mauluik ne. Oh, ungku ko. Oh, ungku ko. Oh, ungku ko. Iya, iya. Ancak anduang wak mah, supayo takana dek awak maso urang batabuik. Tapi buliahkah dituka? Ndak manuka doh, supayo takana dek sanak kamanakan, maso bulan kini awak mauluik ne, sabab di agiah namo Rabiul Awal tu manjadi bulan muluik. Tu tujuan bijaksanonyo nan tuo, Mamak. Baa ko bulan muluik namo kini dek ngku di Padang Pariaman? Karano nan tutuo bijaksana, supayo takana dek sanak kamanakan, awak mauluik ne. Oh, ungku ko. Oh, ungku ko. Oh, ungku ko. Iya, iya. Kalau ado urang macam ini, berarti urang tidak cinta Rasulullah. Kecuali urang dak Padang Pariaman, kok dicemehne, oke lah, nyo kan ndak paham tu kan ndak. Tapi kalau kito urang Pariaman, jo dikia sarapanan sangaik kental. Ya Nabi, salam. Mu'alaika Ya Rasul, salam. Ado nan sakik ati awak nan ado dak? Ambo kecekan, Pak, kalau ado nan sakik ati mandangan ya Nabi salam, barangkek kini ko juo pulang. Ndak usah agiah sadakah lai. Ya Nabi salam, bila tu mangoyo kalam. Au, urang. Urang, au. Ada nilai muluik ko, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikat, Dia memuliakan Nabi, Dia bersolawat akan Nabi. Kenapa tidak umatnya bermaulud Nabi? Kenapa tidak kita maulud? Kenapa tidak kita ingat? Kenapa tidak kita banyak sedekah di hari Maulud? Kenapa tidak kita memperingati Muharram, tahun baru Hijriah, dihitung semenjak Nabi pindah dari Makkah ke Madinah? Oke, kita bahas. Indonesia merdeka tahun 1935, kan? Baubah ini. Nan tutuo mungkin takana dia, tapi ndak ado nan dapek merdeka. Mamak batua tidak ada. Tu nampek limo lah, iya, Mamak. Anu? Ajo nangguak. Sia-sia inyo nangguak. Kita testimoni manajemen dengan baik, apakah Anda mengakui Muharram apa Januari? Apa Anda mengakui September apa Muharram? Apa mengakui Oktober apa Muharram? Tes sekarang, Bapak, mana yang benar? Itu nan ka diikuik, Bapak Ibu. Indonesia merdeka bulan Ramadan, tanggal 17 Agustus 1445. Betul apa salah? Oi, batua apa salah? Coba lihat. Sekarang 17 Agustus atau peringatan sebenarnya kemerdekaan diperingati setiap bulan puasa atau bulan Roma. Cubo kito uji lah, ma nan batua bulan ko? Nan ndak pernah salah tu bulan bilangan Islami, Pak. Kalau sebetulnya, kalau Ramadan diproklamirkan negara Republik Indonesia, Ramadan juga diperingati kemerdekaannya. Kenyataannya tidak. Bilo diperingati tu ngku? 17 Agus, kadang-kadang September, kadang-kadang Oktober, kadang-kadang bulan Ramadan tibo e, kadang-kadang Rayo tibo e, kadang-kadang Haji tibo e, kadang-kadang bulan Zulkaidah tibo e, kadang-kadang bulan Rajab, Sa'ban tibo e. Baa kok tuka-tuka tu? Tando tidak benar bilangan bulan tu doh. Berarti putaran tahun namonyo. Ndak benar tu, Pak. Kalau Islam benar terus, pernah urang siko ba ari rayo bulan puaso? Bulan apo rayo siko, Pak? Syawal. Iya kan? Bulan apo awak bapuaso? Ramadan. Bulan apo awak maulid? Rabiul. Bulan apo kito Isra Mi'raj? Bulan Ra, ndak tuka-tuka doh, Pak. Awak jo kadang salah ngku, wai Isra Mi'raj ngku, bisa di ungku tanggal 18 September. Atu cembo. Isra Mi'raj ko ndak 16 September doh jo, bilo nye bulan Rajab doh cembo, paniang nye. Tunggu lu ngku cembo. Paniang. Bilo awak puaso ngku tanggal 3 Januari, indak, bilo nye tanggal 1 Rama. Kembalilah. Kembali, kembalilah Nur Hayati. Nur Hayati itu dah urang tu, cahaya hidupku. Anda ingin bersinar? Iya, kembalilah kepada yang benar. Anda ingin hidup indah? Kembalilah kepada kebersihan dan kejernihan. Bahwa semua yang kotor, bahwa semua maksiat, bahwa semua dosa akan membuat penyakit Anda. Kalau Anda sakit, ingatlah kesalahan Anda. Maka sakit berfungsi membuat Anda astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Lagi. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Cukup. Lah suah lo iduik raso ibu. Kalau ndak tibo surau bisa tu tadi tu. Paja tu di rumah e. Kadang ado suaro Muhammad Arif, ku ndak salah, ku nan basobok di YouTube tu, ku ndak. Lu di rumah e. Kalau taragak ado nan babukak Muhammad Arif TV, Minangkabau TV, Bapak Ibu. Ibu lihat nanti ambo di situ. Tapi ambo ndak ado doh, Ibu, di syuting-syuting gai. Tak sia-sia lah mamasuakan, tapi ndak tahu ambo doh, Pak. Awak lah tacengang lah, manga lo den ado di YouTube, sia lah mamasuakan. Kiro urang maambiak-ambiak video tu langsuang dimasuakannyo. Tapi dialah ambo ikhlas itu nyo, kalau niatnyo benar, niatnyo bagus, kan ndak apa-apa. Ndak ado masalah awak sampai nama. Kok ado salah tu, kok ado masuakan, ku tu salah ku, jadi kan rancak juo tu. Dapek awak kebaikan. Lah, jadi Bapak Ibu, kita kembali ke persoalan kita. Maka, kalau negara merdeka diperingati dengan upacara, betul apa salah? Upacara kemerdekaan. Kalau dulu Bapak Ibu banyak tanggal merah jo Bapak Ibu, dekrit presiden, serangan umum 1 Maret, gerakan 30 S PKI, diingek, kini lah lupo kamanakan ambo jo gerakan 30 S PKI, Pak. Pembunuhan tujuh jenderal. Ndak dibaco doh ba sikolah lai doh, ujuang panganai paja ko lah kini. Panganai tu, Mak. Negara itu sejarah kental negara Republik Indonesia, Bapak Ibu. Nan buliah kini ko aja ko, nan buliah PKI, buliah mancaleg, itu kini nyo, Pak. Kan dulu PKI nyo indak lai doh, cek darahnyo. Kau batangkok tu sampai rumah jano tu PKI sorang. Areh tu ya nawa, ayo bana cakak aja wah, PKI. Areh tu ya nawa PKI tu. Iyo, PKI minta tanah, Bulando manjajah. Bara buruak Bulando jo PKI tu, bacakak awak batuduahkan PKI, kan buruak bana PKI tu. Padonyo orang Indonesia, inyo anak-anak kita, inyo anak-anak kito, pi baa kok buruak, nan buruak tu dak inyo doh, dasarnya. Tu mangko kecek nan tuo, kalau di awal e kotor, di ulu e kotor, di muaro e kotor juo. Lah, kita kembali ke persoalan kita. Kalau merdeka dengan upacara. Kalau satu tahun baru Islam, wak peringati dengan apa? Itu kajinya itu. Ko kan wak peringati tabligh akbar ko. Ndak masuk e, Pak? Tabligh akbar ini bukan memperingati tahun baru. Tabligh akbar dalam rangka tahun baru. Nah, memperingati itu juo ko. Dalam Islam nan ado memperingati sesuatu lah dengan ibadah. Ma contoh, Engku, awal tahun Hijriah, hari Senin atau hari Minggu, dengan puasa sunnah. Allahumma ya qabila taubata Adam alaihi salamu yauma Asyura. Buluih siko tu, ndak doh siko tu. Buluih semua. Bangku. Ndak doh doa-doa surah ka pohon tu. Tu buluih sado e. Wa ya rafi'a Idrisa ila samai alaihi salamu yauma Asyura. Masih buluih. Cukuik ka tigo kali, kalau buluih aku banting je dulu. Wa ya iyasa Ibrahim minan nari Namrud alaihi salamu yauma Asyura. Kalau aniang je, Bu, langsung assalamualaikum aja. Itu doa ndak bagagah tu, Bu. Istiarah doa apa, Bu? Nanti kito bahas jo guru kito di pawirian. Kini ndak ado waktu itu-itu. Nah, baa caro dek nan tuo-tuo dulu tu, Ngku? Dinamoan e tarang ado doa payuang panji Siti Pati. Masih ingek ndak, Anduang? Mudo-mudo ko ndak tantu dek mungkin. Eh, Anduang-anduang ambo, uni-uni mungkin samo sabayo jo ambo lahia 78. Lai takana dek awak doa Yauma Asyura dulu? Baa ko aniang je awak? Lah awak Padang Pariaman ko lah. Oi, lai ado awak mandoa Yauma Asyura Anduang awak dulu? Ndak ado lah, bohong. Sabab ulama siko tu Ngku nampak dek ambo. Kalau Ngku pasti ado peringatan 10 Muharram dengan Yauma Asyura, dan yang kaduo, menurut hadisnya adalah kito bapuaso di hari nan kasambilan Tasu'a, di hari nan kasapuluah Asyura, dan di hari nan kasabaleh. Memperingati yang bersejarah dalam agama Islam dengan puasa. Tibo Nabi, Pak, di Madinah. Dapek dek Nabi di Madinah tu urang Yahudi sadang puaso. Maza yom. Maza ini hari apa? Kenapa antasumu? Kenapa engkau berpuasa? Kecek Nabi baru tibo di Madinah. Mungkin bagi anda yang umrah dan haji lah nampak di buku ini pintu Madinah. Ambo sabuik Madinah, ambo tabayang langsung pintu 15 tampek masuk ambo ka masjid Madinah, Pak. Sabuik Madinah, sabuik Rasulullah, ambo tabayang taman Rodah di sabalah kiri madok mihrab. Sabuik Rasulullah, kito bisa bayangkan tingginyo mimbar Rasulullah ini. Sabuik Madinah, kito bisa bayangkan bara gadang mihrab Nabi, Pak. Sagadang ko nyo, Pak, sagadang badan bana, ya, gadang sagadang ko. Sagadang ko lah, lebih kurang, lebih kurang, lebih dan kurang. Sagadang ko lah mihrab Nabi nyo. Kalau awak mihrab awak kan banyak, Pak. Mako gadang mihrab ko, mihrab awak ko, ko alim ulama, niniak mamak, imam katik, didahulukan salangkah, tinggikan sarantiang, anggota DPR, mihrab duo, Pak. Takah tu kehebatan urang Minang, jan main-main, Bapak. Di Madinah ma ado, Imam Katik itu ko, ateh ko Imam Katik ado situ, sedangkan awak je asal dari Syekh Ahmad Al-Kasasi di Madi, dari Ahmad Kasasi turun kapado Syekh Abdul Rauf Singkil di Aceh dan Kuala, dan dari Syekh Abdul Rauf turun kapado Syekh Burhanuddin di Ula. Iyo ndak? Iyo pun ndak? Awak dari sinan ndak, kama di toko, kama di India. Cubo kamari, sia urang kan? Tu tabuik asli lai, Bapak. Syiah India singgah siko, Bapak. Tapi alhamdulillah hari ini, tabuik indak haram lai lo. Dulu yo. Dulu baa ko haram, dulu Syiah tu baa ko haram e. Kini baa ko indak haram tabuik ko. Kini tabuik baa ko indak haram, tabuik indak dibuek 10 Muharram ni, Bapak. Tabuik indak ado sangkuik pauik jo Islam, Bapak. Tabuik sangkuik pauik dengan tradisi. Pariaman tadanga langang, batabuik mangko karami. Tu, cubo ndak batabuik. Sia nan ka Pariaman kek? Ampek ribu suaro. Kami ni mau tamu Kota Pariaman. Silakan singgah di rumah ambo di Lawang. Pijan sadoe. Sabanyak tu urang ka singgah di rumah ambo mah. Lah, jadi kalau ado urang berkoar-koar tahun dulu, Bapak Ibu, bahwa tabuik haram. Ambo yang jelasin di YouTube, Bu. Tidak haram. Yang haram itu apa? Pai batabuik, tinggal sumbayang dek batabuik. Itu haram tu, paja nan tinggal sumbayang tu dosonyo. Nan tabuik jadi awak lain. Itu tradisi kebanggaan. Dulu ndak kota Pariaman, Pak. Padang Pariaman dulu tabuik tu, Pak. Dulu kan ndak ado kota tu kan doh. Dulu Padang Pariaman nyo, kama tu ka Piaman lah awak sadoe, awak tu. Masuak aja di siko, bateh tu Padang tu nyo. Sampai awak ka Agam tu bateh. Pai lo ka Tanah Datar gitu, bateh wak Agam Padang Pariaman, Pak. Patang bo satariah Tanah Datar, se-Kabupaten Tanah Datar, Bapak Ibu, juo bo surahan, ka pai lo tabuik tu nah. Kok dikecek haram tu badoso pai sado lah. Sa ibo awak dek urang. Kadang-kadang nyo ka balaki diundure tu dek tabuik tu. Nanti wak nikah ni lo sudah tabuik nah, je. Apa lah aja hebat. Hebat-hebat urang Minangkabau, ko dek raso jo pareso. Baa kok ndak buliah nikah bulan tabuik doh? Bukan ndak buliah, sagan awak. Urang ka batabuik tu bilo awak ka dikajuan ni. Eh? Itulah bupati ndak sagan-sagan nyo doh, nyo tabuik nyo baralek. Sabab bupati tu makonyo baralek nyo ndak tahu doh kiroe bertepatan. Tu masalahnya kakanda. Tu masalahnya. Wah, jadi mungkin juo bupati ko maundang-undang sadoe, jadi nan ma nan batabuik makan ka rumahe lo, jadi tu. Masya Allah, kakak ambo tu, Pak Ali Mukhni, Bapak Ibu, kebetulan mamak rumbah iya, samo-samo anak puruang peliang balai basuang kami juo iyo. Tu kami Bapak Ibu. Nah, setelah itu kita laksanakan puasa awal tahun dah selesai. Ari, siko hari ko ari ko. Oh, beda mah. Ambo urang Agam, ari namo. Siko ari lo. Hari lah. Sedangkan Akaik ni Minggu siko tu, kan. Ari Akaik Rabaiyah, ari Senin Khamsiyah. Caranya, ureh bulan Zib berarti Zai. Muharram tu Zai dia. Ureh tahun kini ko Ha. Ha titiake limo. Jan tanyoan baa mako limo, pai dulu langik partamo, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, di Lauh Mahfuz baru basobok kaji baa mako titiak Alif ciek. Baa mako titiak Ba duo. Baa mako titiak Ha tigo. Baa mako titiak Jim tigo. Baa mako, eh, Jim ayo. Baa mako titiak Zai tujuah. Mangaji dulu, jan kini tanyoan. Baca lamo, pado lamo, jan ko ambek kaji tu e. Baa ko limo titiak Ha tu, mano Ha titiak aja. Jadi lampang kasudahan tadi tu. Mangaji memang indak awak bantah-bantah. Kalau mambantah mo, bantah je guru nan maundang ambo. Maundang ambo siko Tuanku Sidep, baduo jo Tuanku. Sia namo tu lah. Iyo. Mantap, makasih kanda. Ha, inyo je bangih beko. Jan ambo, ambo merdeka siko Bapak Ibu. Nyo pengkaji sajam kurang 10 minik jadwal ambo siko. Kenapa? 10 minik untuk makan sate. Ambo jadwal ambo tu terfokus Bapak Ibu, ndak bisa bermain-main dengan waktu. Timing is ilmu. Waktu itulah ilmu, bukan time is money. Kalau waktu uang tu, waktu ibu bayar ambo sajam sekian. Tapi kalau waktu tu ilmu, sampai ka akhirat dapek pahala. Ndak usah agiah-agiah ambo sadakah beko, kalau ndak sagan awak. Kan itu kalabihan awak urang Minang, kan sangenek. Sabanyak apo ulama di Minangkabau, Bapak Ibu, diundang lah, pernah nyo mintak sadakah, mintak bayaran? Mintak japuik ge pernah. Ado lo, ambo manga di telepon dia, di pasan aja di bawah, Mak. Ko sobo Mamak Arif, Mak, ko pasan dia mangaji, pai Mamak. Tapi ko sobo Mamak Arif pasan dia bagalek, dia dak kena pai ge tu lo. Tapi mangaji tu tugas kami, Pak. Lasuah mangaji tu, nan paliang lasuah dek kami pakiah-pakiah ko mangaji. Urang rumah je ditingga, dak ado. Ambo jak patang, Bapak Ibu, ya, sampai kini, bara tu, ndak ado do rumah, sabanta nyo tuka baju, makan lah tu. Dari Tanah Datar ka Agam, pokoknyo minggu partamo 10 hari Muharram ko lah ambo sibuk super, Bapak Ibu. Sampai 15, sampai tabuik tu. Ndak ado jadwal ambo tadi, Bapak Ibu. Tadi jo kalau ndak telepon dek FK, ambo lah di Guduang Alai. Ibo sinan ngaji ambo 10 minik sajo. Tuanku Taruyan ko laki jando leh, ambo ka pai ka Bandara Internasional Minangkabau. Mandangan ka bandara tu capek ku, hati-hati ku je. Hati-hati lo, piti lo awak timo e. Masih ada 25 minit lagi. Litak lo mangaji 25 minit ni, Ibu.